شما یک ماه که اونجگا ایستادین کاکا، بفهمیدین، 1 لک افغانی از اونجگا، از همین حساب کارگاه حواله دین که قرضا شما بدن. با برج بعد 1 لک دیگه کاکا. حله. بعد از 2 ماه هی می‌تونی، هی می‌تونی، هی می‌تونی پشت سر هم به خود ذخیره کنی. دست خود بگیر، 50 خود بگیر، 50 خود بدن خواه بکن. چی تو بچی من تو بت ایستاده‌ای. نرم کردی بابا. من چیش نداری که لر. پیش یا، پیش یا. مادر. اینا چراغه. ما این از این جهت بگیریم، از این جهت بگیریم. این ماشین. یک تاییدی بدیم. زوم. شروع. خب، چی بگم یا؟ خب، ماما عبدالغفار، ماما عبدالغفار. شما ماما گفتیم سه کنده خان از این معنی است که شما خیر بینیم. همه هر روز که این موتر بدادیم، واقعا موتر خوبه، منتها یک مشکلی به ما پیش آمده. بس، تمام. سه، دو، یک، شروع. ماما عبدالغفار، خیر بینیم. ماما جو، تک تک نکنیم، برار گل من، تک تک نکنیم. فول کلوز، یعنی از قسمت. خب، شروع. خیر بینیم ماما عبدالغفار. همین موتره که ما دادین، خدا شما خیر بده، خوب موتره، خوبی بده، منتها به گیلک. مشکل نداره، خنده میشه، مشکل نداره. نه، داره، داره. نه، مشکل به خدا خود آدم میخنده دیگه. برابر نمیایه خنده. خود یاد نگاه بگیر. خود بخنده، خنده باشه. انال خراب کم، رختار بیاره، مجبوری درجا بشونیم، چون گیلک عمر خود به سر استی خود پس خود پاک کرده. پیار خود بگیره که رختا خود خو بگیره، بر پیار خود کنه. میگم رختا خود بدادم که به بر پیار خود کنه. رختا ما به بر گیلک نمیشه، رختا شما به بری میشه. شروع. من نمی‌فهمم. من رختا خود خو بدادم که به بر پیار خود کنه، رختا ما به بر خود گیلک نمیشه. گو رختا غوث الدین بستو بیاره. بس، نگید. کاملا بگیرید، خب. اینجا با این هم خاطر چی گرفت؟ بعدا چیز می‌کنه، ما به خونه شیشتیم، بعدا چیز صدا می‌کنه، این مزدور به مثلا میگه. کی مزدور؟ محمد مثال میایه، رخت برسیدمان به خط سرک. موتر و میگه نمی‌برم. نه، شو. اگه موتر خود دیگه. شو دیگه، باید شو بره. 7 بجه، 8 بجه میریم، شو میشه. یه من دیگه. چون سر بابا باشه، بسته باشه. چی؟ هر رقم راحت. تصویر کجا؟ اجازه به دیالوگ چی کردن، اضافه کردن داره یا نداره؟ مشکل نداره، مشکل نداره. نوشته که اینا بشده. درسته، چیزا کو انشالله. همون گندم ما این دست کشم شته. این جیشتنه، این بغل تپیه داره. چرکی نداریم، طرف چه؟ نه دیگه چرکی. اگه خودم گوسفندا دست کشون کشون، او گوسفندا وقت کشتن شما نه وقتی. عزیز جو. یک بار بگم دل. خب خب. همه میگه خود. هیچی دیگه، برو دیگه. چری نیست دیگه، خو برو دیگه. آقا خدا من یادتر نمیدادیم. من اینجا برو. صحیح. شروع. گپ فوف چی بکنه دیگه؟ خب برم دیگه، برو گیلک دیگه، خب برو بکن دیگه، بکن، امتحان کن دیگه، بس دیگه. این جگه میستی که حساب کن، خب برو. اوکی. بی پای خلیفه با کار. بیاین، خو خیر، حاضری که میگه اینا با مزدوری هم باید. نه بابا، یا من سوغاتی ببره. نمی‌برم. می‌فهمم. اصلا اینجا جور نمی‌آید. زن رزیه که سوغاتی به شوهر جور نمی. خب. درست. خب. خب بریم. نداریم شما. بریم این طرف یک نگاه بکنیم. چی؟ از این چی؟ بستی چینی برد. دم سرا. بعد می شما رو خود میگید، یه آدم میگه تو سه چی شما میشه. می‌شه، بابا، بیا. میشه. تو هستی که من عمر خود خرس و بیا، بیا، می‌تونی. می‌تونی؟ بخشش سه می‌تونی بشه. شروع. یا ماما عبدالغفار، 50,000 سرمایه، من 50,000 ندارم. خب، طریقی نمیگه که خیر. کمک بچسبه بخوره به مو صحنه‌گیری آمده کار کرده. ایت مظلومانه نمی. شما میمون دارین، بیاین، مشکل نداره. شما هم کاش که می‌آمدین خاله جان. نه، نه، چیزی نمیخورم، من همی دندون تاشون هم که هست، دندون پشت سر من این حسابی عفونت شده، گاهی وقت غریج غریج می‌کنه. شیطونی می‌کنه خاله، شیطونی. بله، خوش بیاییم، خوش آمدیم. حالا این ده بسلنی ما بابا میایه. بیا، از این موتر صبح 70 روپیه تیل انداختم، شاید تیل خلاص کنه. خدا حافظ. خاله. یعنی خاله باشه، یک باشه تک تک کنه. ها؟ تک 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 در. همی داره، داره. هم تک تک. اونم در اون یک. یک تک تک رو کنه. باش، تک تک. کی میره در؟ باشه. تک تک و کجا نشون داده؟ ما بیام. نه، یک تک تک تا داره که اول بکنه بلند میشه. همی داره. امو داره. سه، دو، یک، شروع. نه، اما نه، باش که شما این در نمی‌خوره. این نمی‌خوره. در سرا رو بند. ما بگم دم بیه. یک چی در سیف، در سیف. برو به خونه، باشه، بعد اینجا برو خونه شما. برو به ننه سلام بگو، بعد سلام بگو، لالا مرا روزم گفتم نمیام خونه. خوب باش، خدا حافظ. برو به خونه چای چیزی نه بخوره. نه، خیر بینیم، میرم برادر. خب، باش. ای فریدین، تو خیلی زحمت می‌کشی. این روشن چی نیست. یورو بسته، خو اضافتر بگی، خو اضافتر نمیشه. از شما می‌پرسم، از شما می‌پرسم، میگم چی بگم؟ اگه اضافتر بگی، میگم اضافتر. با خونه ما نمیه، خو چی میسی که بری؟ خو شما دیشب خود ننه مه اختلاط نمی‌کردین، نمی‌گفتین که همی باجی خو خیلی پشت دق شدم، یاد کردم، باید برم خبر بگیرم؟ ما گفتم با شما برم. خو می‌گفتی که ما اول می‌رفتم، باز تو می‌آمدی اینجا می‌رفتی به پیشی. حالا هم تو بشی که ما برم. به سرا خو بودم. گیلک یکه بود، خود دلچینی. انا گفتک مادر ممال میایه. مادر پیاری نبود. تو سعی کو تو، تو یک کار می‌کنی، میری مستقیم از اینجا به باغچه. چیز؟ برو به باغ، برو. کجیر؟ سعی کو. وقتی گیره کنه از اون طرف بیا. گیره نه. نکنه. نه، گریه نکنه دیگه. ما اینا گریه کرده. اگه گریه کنه که گریه کرده آماده. گیره به سر ما فشار میاره. خو، نکو پس. آقای رسا، شما اینجا ست کنیم. همینجا. بخدر چی از امرا شیشته باشم. بیا. بیا بشی. خب. یاره میزن، ما بگم تو تنبله، که چی بگم، از دیشب تا حالا جمع نکرد. نه، البته این خیلی چی؟ اون سکو از اونجا می‌گیرم، اون که بیا. تو جمع کرده، خیلی شده. تاکاتره. بخزه. نه، خو نگو، چی، بیا اینجا بشی. از این نما، از این بر بیا، خلاص. باش، یک تصویر موتر هم بگیری که کمش میاد. ولی پیچه ها؟ نقش یک سر چیز. همه یک پا است که نه؟ خودش. یک پا برقی. یک پا برقی از مسیرم داد، چی؟ اگه اون موتر یک 5 دقیقه بیارم. خب، امو که مگرم میان دیگه، اون موتر از و میاد، طعمش میره به زینا بالا میشه، اینجا میشینه، بعد کشید، میشه، کشید از بعد الان در سرا مگرم نگیرم. نه، دم سرا نمی‌گیره، پلار می‌گیره فقط. دم سرا او دم قرار می‌گیره. خب، صحیحه. طعمش بده. میگم موتر نیازی نبوده اصلا بگیریم. برو بره. تو موتر باشه کردم. اما این نه، اون که برفتی از اینجا خلاص شو، تصویر با می‌گیره. اون جا. خب. شما را فقط این من که کارش رو بزن، باید بزن پشت. خب، اول غلام جالب چیه؟ این دیگه میرم میشینم گپ می‌زنم. تو برو بشی، بعد از باز کنم. از این یورو در پس. همین ساختمان نمای، همین نمای میاد. بچینیم. در پس برو هم بشی.